Pnaah ku 吉安鄉. Mtucing ku 吉安鄉 ka yaku. 5歳 ni 6歳 siida o tbarah musa 壽豐 da. Rudan ga. Yaku bitaq paru da. Mniq ga 壽豐. Niqan Truku 壽豐? Niqan. Kuyuh mrata. Kuyuh mrata. Ini nami supu ha. Alang saw alang mrata kiya hiya. Yaku ida ku alang Sbnawan ka yaku. Iq qa, Sbnawan ka yaku. Sbnawan ka isu? Iq qa. Tayal su knkla kari Truku. Ma ku rngagun msa ku ha? Ini ku kla rmngaw ana manu ka yaku, ma ku rngagun da sun mu ka Jiming. O, mkla su bi kari Truku. Ana ququ da, ungat ka emprngaw da sun ku na. Manu ngahan su? Manu ka ngahan su? Ngahan mu o Panay. O, Panay. Panay ima? Panay Aduk. Saw Sbnawan seuxal ga, ni huya msa ki dhiya? Saw yami, muda ku seuxal, ini ku hari kla saw uda rudan ha. Siida do muwa ku siida do, yaku saw 16歲的時候, 15、6歳 siida o sangka ku hnu ki da, taka 青年會. Kyokay. Hay. Kyokay uri, hnu uri, taka saw 青年会 saw alang. Hay, 每年都有這個, niqan ka saw 豐年祭 Sbnawan hiya, ida ku sangka ka yaku. Saw bitaq ku 17歳 ku siida o, rmngaw ka rudan mu da. Mha su strung snaw da, sun ku na. Ini ta kla ana manu. Ma ta kla ka snaw da, msa ka yaku. Laqi ka lnglungan na, kiya. Ungat ixan na. Saw yami sbiyaw rudan hari, ini tduwa hnu, ini suwa. Ida murug. Asi ka qbahang ta kari rudan. Kiya, asi ka qmbahang. Iq qa, asi ka qmbahang kari rudan. 17 ku, 17歳 ku siida o pstrung ku na hnu da. Laqi snaw. Mrata snaw mu. Iq qa. Mrata. Iq qa. 18歳 ku do, dmuuy ku laqi da. Kiya. Siida do, piya han, ida sbinaw laqi mu siida ki da. Sun ku na ka snaw mu, dsun misu do, mha tuhuy knan da sun ku na. Tuhuy knan, ima emdayaw rudan ta da hug msa ku. Hay qmpah ka rudan. Han, rubang su na dsun qmpah ngangut da? Aji, qmpah ka hiya da, 公路局. O. Qmpah 公路局天祥. Snaw mu. Rubang su na dsun 天祥 da. Niqan ka rudan su hiya. Iq qa. Hcian rudan su da, msa su da. Kiya, pgealu rudan da. Wana tama mu qmpah slaq o. Bubu mu tmabug babuy sapah. Kiya. Ni qmpah saw hnu da, 旱地, trabus, qpahun bubu mu. Dnayaw su cih ka isu uri? Dnayaw ku. Yabi saw aji biyaw 1歳 da laqi mu ga. Ida ku na yuxun madas snaw mu do. Ni babaw hnu ga, babaw taka smiyan Taywan hug. Ku shungi do. Mha ku cih tuhuy snaw mu han, sun mu ka bubu mu. Sbnawan uri snaw? Ima? Snaw su, kikung su. Mrata. O, OK. Mrata ka snaw mu. 外省人. Mrata. Ha ni, musa ku cih tuhuy 1ヶ月. Ni miyah ku sapah da. Jima mksa ka laqi mu da hiya. Laqi mu kuyuh. Laqi paru. Tutuy wada saw bsiyaq hari do miyah duri snaw mu ga. Aji su mha na, sun ku na. Iya han o, dayaw ku rudan mu han sun mu. Gmealu ku rudan mu, rudan uri da tama mu ga. 差不多60多歲了. Ni swayi mu mrata. Wada mrata ka swayi mu snaw. Iq qa. Aji o. Niqan qbsuran mu snaw, gaga mksiyuk kiya. Wada tksiyuk. Iq qa. Kuyuh kiya. Iq qa. Ni isu ka ttama hi da? Ni kingal laqi snaw. Niqan qbsuran mu kuyuh, wada kikung ki da. Wana yaku ka tuhuy tama mu. Siida ga, wada mksa ka daqan mu siida do. Yabi msangay qmpah o. Ida ku na dsun snaw mu, "Jita" ksun ku na, asi ku ksa iq yaku do. Ida dmanga ita do, ida ta mbahang kari, aji kiya? Risaw sayang ga, sayang, laqi sayang o muda nanak lnglungan dha. Sbiyaw o mbahang kari rudan. Kiya ka uda mu seuxal. Hiya do o, dsi ku na snaw mu, asi smbu 新白楊, gaing o. Gaing, yama. Iq qa, ga tbarah 新白楊 ka hiya. Ni ida ku musa hiya da ni. Nangka itu ku mniq hiya da hwa. Ma ku ni. Dsan su hi ka laqi uri? Ida mu dsun da o. Yabi saw wada ku ninsing 5個月 da. 5 idas. Day nikay da? Daynibang laqi, ninsing ku daynibang laqi mu do, tmabuy ku da. Musa ku sapah do jima ungat tama mu da. Aji ka mnarux, 車禍。 車禍 tama mu na, ungat da. Ini mu sklai ka tama mu. Bsiyaq ku mniq tuhuy bubu mu, bubu mu nanak mniq sapah ga. Mnarux kdjiyax o hiya ga. Mnarux kdjiyax. Bitaq suy de ni miyah msangay swayi mu mniq 金門. Musa ni asi iyah taygu hiya ga. Taygu hiya? Iq qa, 2年. Ni miyah ka swayi mu do, kika musa ku tuhuy snaw mu da. Ida ku mniq 新白楊. Ma asi ttama 新白楊 hi da snaw su? Ini huma 水果 hiya? Ini da, ini duwa qmpah hnu qmpahan ka saw ga qmpah 公路局 ga. 他不能在 外頭做事。Iq qa. Hbaraw ka mrata qmpah hiya. Hbaraw ka hbaraw. Aji ka hnu kana o. 有多, niqan ka hnu 會班 ksun. Gaga inu naqih do musa hiya, naqih do, gaga inu niqan naqih do musa hiya ka saw 會班 ksun. Iq qa. Snaw mu ini kiya, ttama bi mniq hiya. Yabi saw. Bitaq saw taygu hari hiya? Aji na. Aji na. Ni musa ku sapah han, usang ku laqi ga, daynibang ga. Daynibang usang su, daynibang su sapah bubu su duri? Musa ku sapah bubu mu han. Bsiyaq ku msangay yabi saw 一兩個月. Musa ku duri. Musa ku duri da ka hnu ga. Manu ki daynibang laqi su? Snaw. A, snaw. Iq qa. Wada ku bsiyaq mniq sapah do, taygu ka swayi mu da. Ni taygu ka swayi mu do, sruwa ka bubu mu hnu da, piyah knan, tuhuy snaw mu ga. Tutuy mniq ku hiya yaku 8年. Ni matas ka laqi mu da, ta ka qbsuran hiya. 他要 mha matas do kika tmabuy ku. Tmabuy ku mniq ku Bsngan. Han, musa su Bsngan da? Mniq ku Bsngan da. Han, marig su sapah hiya? Ini na. 租 su 房子? Ini na, ini. Tay ka hnurah nami sapah mu mniq yama o panun turaku kana da 材料 na ga. Hnu sluun mu sapah. Bsngan? Iq qa. Ma niqan ka dxgal su Bsngan? Uxay, dxgal kuka. Wada saw 一二年級 da ka hnu mu, laqi kuyuh o, mha 一年級 ka laqi snaw da. Iq qa, matas Sinju. Iq qa, matas Sinju ka laqi mu, Sinju hini ga. Ida ku mniq hini ni, wada tbarah ka snaw mu, yasa mniq brnux da hiya. Tbarah ka snaw mu miyah hnu uri da, miyah 洛韶 hi da. Miyah 洛韶 hi kmlawa dengwa da hiya ga. 他是總機房嘛。Mniq hiya ni bitaq taygu hiya ga. Iq qa. Ni bitaq taygu do miyah sapah da? Ida mniq hiya ni bitaq taygu hiya ga, 好像 naneng ga taygu hiya ga. 就是好像73年的9月。Taygu da? Taygu da. 65歲 hiya. Iya. Taygu do miyah Bsngan. Ida mniq Bsngan ka yami. Marig nami sapah da. Marig, taygu do marig su sapah Bsngan da. 宿舍 o ndhiya ki. Kuka ki. 宿舍 o, ini ku niq 宿舍 yaku. Hay nami smalu sapah bilaq hiya. Wada brigun seejiq do marig ku paru cicih sapah. Paru ka do. Ni, ka laqi da. Ida su Bsngan do paah hi ka smluhay su kari Truku da? Iq qa, paah ku sida. Tuhuy ku rudan payi wa. Snaw su mrata ki, isu o Sbnawan ki. Ni, ini klai bahang kari Sbnawan ka quwaq su. Mdka su bi Truku ki. Ida niqan qnuqu rmngaw ha. 你講 那個嗎？ Mkla su ka Sbnawan? Ida ku mkla kari Sbnawan. Manu shngiyan kari ta nanak do? 啊，Truku 是這樣的。 對，marig sapah Bsngan da. Taygu snaw na da ga. Miyah ku Bsngan do kika smluhay ku kari Truku bitaq sayang. 54年 tmabuy ka yaku, sida ga. 54年. Tmabuy ka yaku sida o, matas ka laqi da hiya. Ga mniq hnu da, mniq 洛韶 ka snaw mu da sida ga, bitaq taygu hiya. Bitaq 73年. Iq qa. Bitaq sayang, 80年 wada mhuqil snaw mu. 80年，不是80年，100年，剛好100年 mhuqil snaw mu da. Mbrax hiyi hiya. Iq, 剛好80歲。 80歲。Iq qa. Bsiyaq ka thiyan ki. Iq qu. 80歲。Ga su tuhuy laqi ka isu da? Iq qa. Laqi su snaw? Laqi mu snaw, tay nibang. Tay icibang o jima ungat kida, wada hiya kida. Jima wada hiya da. Iya. Yaa kuyuh na wada ka hiya. Bsukan o, bsukan snbu. Snbu, taka 鄉公所 hiya da. 第一個 ga su thiyan da. Ungat laqi su kuyuh? Kuyuh gaga Karingku kana da. Tru laqi mu Karingku, dha kuyuh, kingal snaw. Ga marig sapah hi kana. Iq qa. Wada kikung kana da. Wada kikung ka, paru kana ka laqi da do, 大學畢業 kana, ga 上班上班 da. Iq qa. 很幸福。Ungat ka magu mu na ha, ungat ka, 我還沒有當阿祖啊。 阿嬤是有啦。 阿嬤是有。 還沒有當阿祖。 還沒有。 Ungat ka saw snhiyan su bi rudan su sbiyaw hug, bilaq su jikang? Ungat, wana bubu mu ni tama mthiyan mu ga. Seuxal da. Ida namu kari Sbnawan ki? Iq qa. Miyah ku Bsngan hini o, tuhuy ku saw payi kida. Tuhuy ku saw payi, hmut ta 聊天. Alang ga. Malu bi uri o, payi ga cmisa bi kari o. Tai mhapuy tmuri o, yahan ku na mangal uri, hapuy tmuri, kaan. Iq qa. Thiyan na bunga. Mkan ka hiya, mkan ka yaku uri. Han. Saw yamu Sbnawan aji. Yami saw Truku o, yaa wana pajiq qulung klaun nami saw 野菜 ga. Saw yamu Sbnawan, ana manu hiya. Ana manu uqun o. 野菜 ga. Niqan ka ini mu klai uri, 野菜 ga. Han. 我媽媽很會找。對。我媽媽很會找。就是 puyan na da ga. Wada nami uqun ki do. Manu manu ini ku kla uri duma ga. Su ka laqi ni. Jyunansay bi. Klaun mu o, klaun mu pajiq o rubaw, sama, pajiq qulung. Hnu, manu binaw ga. Lala bi saw spriq saw mniq swidyng ga. 好幾種。Lala o, uqun nami ga. Wada qulung mksa hiya, ungat sngari yasay hiya. Iq qa. Ida miyah ka yasay, uqun dha. Duwa uqun msa ka rudan do ida mkan ka laqi. Huya sun da? Ida ki da, kika bi ka damat. Mkan samat ka Truku o. Samat msa ku ga. Samat. Kika naqih hari. Samat, samat dha do aji ka naqih o. Mkan hiyi rapit han, mkan iraq rapit uri. 那是藥啊！ Lala kuwi o. Puyi han. Puyi han. Aji na uqun ka. 那個是 Iya kan miiluq, iya kan miiluq. Asi puyi han, mbuwa qsiya do ruq msaun, mhapuy han. Kiya msay. Kiya. Ida mhuqil kuwi na kida hiya. Kiya, kika do. Suyang da isu mkla su kari Truku. Lala bi ka damat saw Sbnawan. Powri bhngil uri. Powri, powri ta ka saw 野波樓 uri, uqun uri. Powri manu kiya? Powri，心哪！心哪！那個心哪！ 你看她這樣講，我們都聽不懂。什麼，什麼心？ Powri qwarux uri. Qwarux. Bhngil, uqun. Bhngil. Tai bi naw, lala bi uqun, niqan duma ini mu klai da. 有都 有，niqan ka duma Sbnawan ta ka saw manu ngahan bi na ka, 噶瑪蘭族 hiya. Sakiraya, 還有平埔族。他們的菜有，跟我們不一樣。 撒奇萊雅跟噶瑪蘭也是Amis分出來的啊？哦。 對呀。 對呀。是Sbnawan分出來的。可是可以通呢，我看你們。 他不是， 聽得懂。 他們，對不對？Kari dha ini nami hari kla. 撒奇萊雅聽得懂Amis的話，但是Amis聽不懂撒奇萊雅的話。 對，有一點點。 因為撒奇萊雅以前是潛伏在Amis族裡面的，他們怕被好像，歷史的關係啦，所以他們都聽得懂Amis的話，但是他們找回來他們的那個kari了之後，反而是Amis聽不懂他們的話。 你像間諜一樣嗎？ 像那個噶瑪蘭族跟那個平埔族，他們從小 paah bilaq rmngaw kari Teywan. Kika ini hari, kari dha, niqan nanak kari dha, ini klai embahang. Iq qa. 不一樣。像那個有幾個也是那個平埔族啊，對呀。可是平埔族現在還沒有正式承認他們是原住民啊。 他們也是有，niqan ka hnu dha o, niqan nak 豐年祭 dha o. 有啊。對，但是他們有豐年祭了。有承認了？Ini 承認 na. Ini 承認 msa ka dhiya. Truku, aji, Sbnawan. 語言學家到現在還沒有承認他們，是因為 太少嗎？ 第一個也是啦，第二個他們還沒有完全找回來自己的kari。對，他們的語言還是很沒有那麼健全，還是就是沒有完整。 Niqan cih Sbnawan, niqan cih Teywan, niqan... 對對對，混在一起。 混在一起。 對，所以他就沒有一個主體的那個，所以 ungat ka kari dha bi nanak. 雖然 對，對，雖然說平埔族有這個hangan，但是國際不承認啊。對，國際的語言學家就是沒有承認說他這一個族，因為你的話都沒有找回來，怎麼承認？ 而且文化也沒有。對啊，很多他們缺乏的啦。好啦，謝謝，謝謝payi。不客氣。